درٛاے ہا۔ ہے گایز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آے ہوپ کہِ جِگر میٖن آسن سٲری ٹھیٖک۔ آز چھِ اَسہِ گژھُن نٔگری واری، یُس زَن اکھ فیمس ٹوٗرِسٹ سپاٹ چھُ سٲنِس ڈِسٹرک کۄپوٲرِس منٛز۔ مےٚ سۭتۍ چھِ میٲنۍ بیٚیہِ کینٛہہ فرٛٮ۪نٛڈٕز۔ تُہۍ چھِوا ریڈی؟ ہو، ریڈی چھِوا؟ تو نیروا أسۍ؟ سَمکھے مےٚ کینٛہہ برادر۔ تو جِگر، تُہۍ کَتہِ چھِو روزان؟ روزان کلاروٗ۔ اچھا، کلاروٗ چھِو تُہۍ روزان۔ یہِ چھُ وِلاگ ہٮ۪کان دِتھ۔ چلو شُکریہ، تُہُنٛد گژھِ سپوٹ آسُن۔ یِم چھِ وَنان أسۍ چھِ چٲنۍ وِلاگ وٕچھان، وِلاگ چھا ٹھیٖک آسان کِنہٕ؟ زبر، بِلکُل زبر۔ پَزِ یا؟ اَہَن حظ۔ موسم چھُ تھوڑا خراب، تو باسان چھُ روٗد پیٚیہِ۔ فی الحال چھِ برادر ییٚتی، تو یِم چھِ وَنان أسۍ نِمو گٲڑۍ تہِ سۭتۍ۔ یِمَن اوسُس بہٕ وَنان نہ، أسۍ گژھو بایکَن پٮ۪ٹھ، یِم چھِنہٕ مانٲنی یار۔ یِم چھِ وَنان أسۍ نِمو گٲڑۍ تہِ سۭتۍ، لَگہِ برونٛہہ کُن پَتہ کیٛاہ سیٖن روزِ۔ اَسہِ آسہٕ کینٛہہ بایکہٕ سۭتۍ، بیٚیہِ ٲس نٔمۍ سٕنٛز گٲڑۍ تہِ اَکہِ بایہِ۔ تو یِمو مونُکھ نہٕ کینٛہہ، ووٚنُکھ أسۍ اَنو نہٕ بایکہٕ سۭتۍ کینٛہہ، کیٛازِکہِ مطلب موسم چھُ خراب، روٗد ہیٚکہِ پٮ۪تھ کُنہِ تہِ ساتہٕ۔ روٗد ہیٚکہِ کُنہِ وقتہٕ تہِ پٮ۪تھ۔ فی الحال چھِ أسۍ نٔگری واری کُن پَکان، تۄہہِ ہاوو بہٕ بیک وِو تہِ۔ بہٕ چھُس نہٕ اَمہِ برونٛٹھ زٕہٕنۍ گوٚمُت تور، تو نۄم جِگر چھِ گٔمٕتۍ۔ تُہۍ ؤنِو جِگر، کوٗتاہ ٹایم لَگہِ اَسہِ وۄنۍ؟ بس یِتھ پٲٹھۍ لَگہِ اَسہِ 1 مِنَٹ۔ 1 مِنَٹ، ہا؟ أسۍ وٲتۍ نٔگری واری، تھوڑا چھِ دوٗر، وۄنۍ چھِ أسۍ گاڑِ منٛز، گٲڑۍ کَرو أسۍ سایڈَس پارکِنٛگ۔ تو تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ وِو، وۄنۍ چھِ اَسہِ بۄن وَسنَے۔ کۄپوور سون چھِ پَزی جنت۔ تو گایز، یِم چھِنہٕ یِوٲنی، یِم چھِ کھۄژان وِلاگِنٛگ کَرنَس، مگر دم گژھِ آسُن، گٹس گژھِ آسٕنۍ۔ وٕچھ، یہِ چھُ سون کٲشُر بوے۔ تُہۍ چھِو نہٕ وٕچھان، یہِ چھُ آسان ہمیشہ ویٖڈیوَن منٛز وَنان، مگر وٕنکیٚنَس چھِنہٕ ہٮ۪کان یہِ بوٗلتھٕے، کیٛازِکہِ ییٚتہِ چھِ نفرَس 30 مَرٕ آسان، بیٚیہِ کَتہِ آسہِ زیادٕ آسان نہٕ کِہیٖنۍ یار، مگر یہِ چھُ کھۄژان۔ یہِ چھُ کھۄژان۔ وۄنۍ اَژو أسۍ اَندَر کُن، تو نۄم جِگر تہِ چھِ پَکان، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ۔ اَسہِ لوٚگ نہٕ تیوٗت ٹایم یوٚتَتھ تام کِہیٖنۍ، یہِ چھِ نزدیٖکھٕے۔ یہِ ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ، یہِ چھِ نٔگری واری گیٹ، J&K فارٮسٹ، یہِ چھِ فارٮسٹَس سۭتۍ یِوان۔ تو کَرو أسۍ اَندَر کُن وِزِٹ۔ تو آپ یہاں کی بیوٹی دیکھ سکتے ہو، بیوٹی کیٛاہ چھِ یَپٲرۍ۔ یہِ چھِ نِو ٹوٗرِسٹ سپاٹ ڈِسٹرک کۄپوٲرِس منٛز۔ بہٕ آوُس آز فٔسٹ ٹایم یور، کوٚر مےٚ فٔسٹ ٹایم وِزِٹ۔ تو دوستو ووٚنُکھ آز کَرو أسۍ یور وِزِٹ۔ فی الحال آوُس بہٕ یور، وٕچھو یار برونٛہہ کُن کیٛاہ سیٖن روزِ۔ ییٚتٮ۪تھ چھُ لیٖکھِتھ، "اَن پوش تیٚلہِ ییٚلہِ وَن پوش"۔ یہِ چھُ شیخ العالم رحمتہ اللہ علیہ تٔمۍ سُنٛدُے کلام۔ اَمیُک مطلب گوٚو، غذا چھِ تیٚلہِ ییٚلہِ جنگلات چھِ، تو اَسہِ پَزِ ہمیشہ جنگلاتَن ہٕنٛز حفاظت کَرٕنۍ۔ تو تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، ییٚتٮ۪تھ چھُکھ یہِ تھوڑا ڈِسٹرٛاے کوٚرمُت، ژوٚٹمُت۔ تو اگر تُہۍ یور کٔرِو وِزِٹ، یَتھ گژھِ نہٕ کُنہِ جایہِ تہِ نۄقصان کَرُن، کیٛازِکہِ یہِ چھِ سٲنی شوٗب۔ ییٚتٮ۪تھ چھِ کٕنۍ اَکھ، اَتھ چھِ لیٖکھِتھ سیلفی پویِنٛٹ۔ یہِ چھِ تھوڑا سجرٲیِتھ، تو ییٚتٮ۪تھ ہیٚکِو تُہۍ سیلفی تُلِتھ۔ یُس تہِ یور چھِ کَران وِزِٹ، سُہ چھِ ییٚتٮ۪تھ فوٹوٗ تُلان۔ تو ییٚتٮ۪تھ چھِ اَکھ چٹان، اَتھ چھِ لیٖکھِتھ کیمپِنٛگ سایٹ، اَکھ کٕنۍ چھِ، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ۔ ییٚتٮ۪تھ ہیٚکِو تُہۍ کیمپِنٛگ تہِ کٔرِتھ، اگر تُہۍ یور یِیِو راتَس۔ تو کیمپِنٛگ جاے تہِ چھِ ییٚتٮ۪تھ، پرٛٮ۪تھ کینٛہہ چھِ ییٚتہِ ایویلیبٕل۔ تو مٔنٛزۍ کَرو أسۍ وِزِٹ یور، کیمپِنٛگ کَرو اَکھ۔ تُہۍ کیٛاہ چھِو وَنان؟ اِنشاء اللہ یِمو جلدی، ییٚتہِ کَرو أسۍ کیمپِنٛگ۔ تو تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ ییٚتِچ خوٗبصوٗرتی۔ یہِ چھِ جنگلَس منٛز اَکھ جاے، یَتھ زَن ناو چھُ نٔگری واری۔ یَپٲرۍ چھِ الگٕے مَزٕ یِوان، جنگلَن منٛز گژھِ مَزٕ یُن۔ ییٚتہِ چھُ سکوٗن میلان، اِنسان چھُ کَران رِلیکٕس فیٖل۔ کَنیو سۭتۍ سجرومُت یِمو، اَتھ چھِ لیٖکھِتھ JKF کامراج ڈِویژن۔ تو تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، یہِ کیٛاہ لُک چھِ دِوان۔ یہِ سمکھے اَسہِ سۭتۍ کینٛہہ بٲے برادر۔ ژےٚ کیٛاہ چھُ ناو؟ محمد عارف۔ محمد عارف، ژےٚ؟ وسیٖم رِمڈار۔ ژےٚ جِگر؟ ساحل قادر۔ عامر احمد۔ جاوید احمد۔ یہِ چھا شُرٮ۪ن خٲطرٕ کِنہٕ بَڑٮ۪ن خٲطرٕ تہِ؟ بٔڑۍ تہِ کران جوٗلہ، لۄکٕٹۍ تہِ، ہاں؟ ژٕ تہِ ہٮ۪کَکھ کھٔسِتھ، یہِ چھُ ژےٚ خٲطرٕ لوٚگمُت۔ ہینڈ میڈ ہے۔ او بھائی، میں دھکا دوں، پیچھے آگے۔ پیچھے جا رہی ہے گاڑی۔ پیچھے، پیچھے۔ غلط، غلط، غلط بھائی۔ تیز سٲری تیز۔ یہِ گوٚو ڈریٖم الرٹ ہے۔ وارٕ کیُن ہیڈ کوچ گوٚو یہِ۔ مےٚ کَرے جوٗلہ یار، مےٚ دِژ نہٕ پونٛسہٕ کینٛہہ مگر۔ فریَس منٛز۔ بیٚیہِ چیٚیہِ راشِک صٲبَن یِمَن ترٛیش تہِ۔ بیٚیہِ چھا ییٚتہِ کینٛہہ؟ کورٕ ترٛیش چیٚیہِ راشِک صٲبَن یِمَن۔ شُکریہ۔ شُکریہ۔ ییٚتہِ لَگہِ لُکَن پَتہ۔ یہِ چھِ 200 وُہُر کُل اوسمُت، تو ییٚتٮ۪تھ چھِ اَمِچ تھوڑا نِشٲنی تھٲومٕژ، اَکہِ حِساب وَنو نِشٲنی۔ ییٚتہِ چھِ زبردست جاے، بیٚہنہٕ خٲطرٕ تہِ چھِ ییٚتہِ زبردست جاے، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ وِو کیٛاہ چھِ یَپٲرۍ۔ تو یَپٲرۍ کوٚر اَسہِ ہور تام چکر، ہُپٲرۍ تہِ آے أسۍ پھیٖرِتھ، تو وۄنۍ چھِنہٕ وَنُن أسۍ نیرو واپَس۔ فی الحال نیرو أسۍ ییٚتہِ واپَس۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، یور چھِ واریاہ لُکھ یِوان۔ آز اوس تھوڑا موسم خراب، تو آز ٲسۍ ییٚتہِ کَم لُکھ۔ یَپٲرۍ چھِ الگٕے وِو، یُس کۄپواریُک آسہِ، یُس آوُٹ سایڈ کۄپواریُک تہِ آسہِ، سُہ ہیٚکہِ یور وِزِٹ کٔرِتھ۔ ییٚتہِ چھِ الگٕے مَزٕ یِوان۔ کٔرِو سُہ یوٗز، تِم چھِ کَران یوٗز یہِ۔ کینٛہہ۔ وۄنۍ چھِ اَسہِ نفر تھوٚومُت اَتھ شامَس پَتہٕ۔ اَتہِ ڈسٹبِن کِہیٖنۍ۔ ڈسٹبِن چھُ وٕنکیٚس۔ اور نہٕ کینٛہہ، سُہ گوٚو ییٚتہِ، ہور تور تہِ چھُ۔ تور تہِ أسۍ نظرِ آمٕتۍ۔ اَسہِ چھِ یِہوٚے، اَسہِ چھِ نفر تھوٚومُت شام پَتھ کُن، یِم چھِ کَران اَتھ شامَن۔ تِم یِیِن، تہٕ مگر یہِ صفٲیی تھاوٕنۍ۔ صفٲیی تھاوٕنۍ۔ صفٲیی تھاوٕنۍ۔ گۄڈٕ صفٲیی۔ چلو، شُکریہ۔ تو یَتھ پارکہِ پٮ۪ٹھ چھِ واریاہَن ہُنٛد گَرٕ پَکان۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، ییٚتہِ چھِ ریڈٕ وٲلۍ واریاہ۔ أڑۍ چھِ کٕنان آیِس کرٛیٖم، أڑۍ چھِ ہٮ۪نٛد وٮ۪نٛد کٕنان، أڑۍ بیٚیہِ کینٛہہ، تو یِہُنٛد گَرٕ تہِ چھِ پَکان یَتھ پٮ۪ٹھ۔ درٛاے، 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 ہا؟ درٛاے، درٛاے، خۄدایَس پَتھ، درٛاے، ہا؟ نٔگری واری ٲسۍ أسۍ گٔمٕتۍ، تورٕ آے أسۍ واپَس۔ تو مےٚ چھُنہٕ أمِس نِش وۄنۍ جُدا گژھُن، ییٚتہِ پٮ۪ٹھ چھِ مےٚ الگ۔ مےٚ چھِ اُمید تۄہہِ آسیو آزُک ویٖڈیو پَسنٛد آمُت۔ اگر ویٖڈیو پَسنٛد آسہِ آمُت، ویٖڈیو کٔرۍزیو کومٮ۪نٛٹ۔ وۄنۍ دِیِو بٲیِس اِجازت، خُدا حافظ۔